Sawas, nan Sasi, wasahn kaweid, Sasi, wasahn kaweid oh kasalehdo. Nohno riemen me mate Sasi kio, ih me kasalehdo reh Sasi me Sasi wasahn kaweid. Me en Moses uhdahn nohno men, nan Sasi, kirekirekla oh kasalehdo pwe welen, e limen kilahdi wen kaselel me seri men, ekei, e kihla seri men sounpwong siluh. Me lepin lokaia kis me kaselel, ken kawehwehla ong kepwe. Oh kepwe kis me uhdahn kene kaselel kin, kis wahn emen aramas en ius, e doadoahngki, pwe ale wa kawehla. Ahpw kepwe kis me, e wahla, ke kak en kupwurehng pwainda. A mourin seri men me, ma e mehla, limen soh kak en pwainda, de soh kak en kapwurehda. Pwe wekpeseng kan kepwe kis de ka me pwoson me mour pwe. Kepwe, ke kak en kupwurehng pwainda. Mourin aramas men kis soh kak en me pwainda. Pwe ngehi pwe ele limen wiahda, me ekieki me seri men, pwe limpoak wehwehn, ekieki me seri men kis sounpwong siluh. De me wiahda kokoyo me sohte pwe ekis pil en ahdahla nan kokoyo. Pwe seri men en kak en me sei, en kak en mwahuwehla wasa me. Pwe ngehi pwe ong ngehi sang pwatpwat de limen uhdahn kamehlele, de pwoson Kauno pwe en uhdahn sewesehla me seri. Are dahliel di, de peilahte me pere oh seri pei men, e sehse sang pwe wasahn kis me pwe, me pwatpwat sang sehse pwe. Ia. Kirekirekla pwe e a, dahkada kokowo, oh kilangada loal, me loale kisin, pwutak pwelen kis me wie sehse, ke a poakpoakehda oh inda. Ih emen nein iduluhko seri met. Lime mwo sehse limpoak me se kasalehda pwe ese pwe me iduluh me seri men a, ekei pilahdi, ekei poakehda, ekei pwe ene naineki seri. Me soangen limpoak mwo, a ma kei paras me wia. Kauno, ih me Kauno, de kudu pene. Pwe ngehi pwe, wen me ngehi pwe ken, pwe ken Sasi. Ia, wasahn kaweid soh siko, de ngehi pwe. Ia ngehi men, de pelen ki de pangla, Kauno ki de wahn ka ko pa. Ati wei, tan Sasi. Wari chicken Sasi. Wari la. Te laute, ne te pina Sasi en koki pene kon nan pa. Riekid me sehse, riau, riau. Te riau. Riekid me sehse, riau, riau, riau.